Pathien thu hmun khat hei tiem la nei ta, a dang chu tiem lang kher lovin, hei hril nuom dang dang hai chu hril sa pei tum ei ta. Luka Chanchin Ṭha, Luka bung 16, chang 19 a inthokin hei tiem ka tih. Chun mi hausa tu amani a um a, puon senduk le puon zai inhni a sil a, nitin inhawi tir takin a um hlak a. Chun a hming Lazar kutdaw pakhat pan nei bawm sip, a kawtkhar bula an inzaltir hlak a. Mi hausa dawkana fak nawi tla chu fak a nuom a, uihai hlak chun a panna chu an liek pek hlak a. Chun hieng ang hin a kutdaw chu a thi a, vantirkohaiin an fepui a, Abraham angsunga an sie a, mi hausa khawm chu a thi a, phumin a um ta a. Chun mithi khuoa chun na tak tuorin a um a, a hang dak a, hlat taka Abraham a angsunga Lazar um leh a hmu a. Chun a khek a, Pa Abraham, mi lunginsiet la, Lazar kha hung tir rawh, a kut par tuia inche sien la, ka lei sukdeina dingin hi mei chawka hin ka na bek bek el, a ta. Pathienin a thutak a hei tiem chu mal mi sawm pek raw se. Ringnawtuhai annawleh ringtu laia piengthar lo mi tam tak umhai hi hremhmuna an fe ding a nih ti hi ei ring seng a. Amiruokchu hremhmuna an fe ding ti el baka hin an chansiet ding tam tak, chansietna an nei ding hai hi ei hril ngai zen zen naw a. Vawisun hin chuonghai chu hei hril ei tum a nih a. Piengtharhai chun sandam an ni zie chieng takin an hre ta. Piengthar lohai ruok chun sandam ni inringhai, sandam ni in inringa an insukthlamuong a, vanram ka kai ding a nih chu an ti seng a. Nisienlakhawm sandam ni inring, piengthar ni inring ringawt kha hriet chiengna an nei naw chun piengthar lo an nih. Chuleiin chun ringnawtuhai le ringtu piengthar lohai kha thuhmun vawng an na. Chuonghai chansiet ding zie chu hril ei nuom a nih a, hril ding a tam a, ṭum khata hril vawng seng ding a ni naw leiin a ṭhen ṭhen ei hril ei tum a nih. A pakhatna chun piengthar lohai chansiet ding zie chu mithi khuoa an ngirhmuna hin an hriet thei a. Piengthar lohai chu an thi pha mithi khuoa an fe phawt a nih ti hi Bible-in a mi hril a. Mithi khuo chu a umna chu Bible-a ei hmu dan chun hnuoi ril tienga um angin a mi hril a. A um dan a chipachir chun ei hril thei nawh. Chun mi hausa le Lazar chanchin ei tiemna hin mi hausa chu a thi a, phumin a um a, mithi khuoa a zu fe a ti ei hmu a. Chun mithi khuoa chun rinumna nasa tak a tuor a, rinum a ti em em a, a khek a, Pa Abraham, Lazar kha hung tir la, a kut par hmawrin tui hung inche sien la, ka lei sukdeina dingin hi mei chawka hin ka na bek bek a nih, tiin a khek a, rinum a ti bek bek a nih. Chun a piengpui hnuoia la damhai kha a zuk ngaituo chun a lunginsiet a, a hmangai em em leiin ama kuoma hung ve ding chun chu a dit naw em em a nih. Hung ve rawi an ti ti an lau em em a nih ti ei hmu bawk a nih. Hi mi hausapa hi ringnawtuhai le ringtu inti lai khawma mi piengthar nawhai an ngirhmun chansietzie le a ṭhat nawzie suklangna dinga Isu'n a hril a nih. Chuleiin chun hi piengthar naw, ringnawtuhai chu an thi pha pha chun hi mi hausapa ang hin mithi khuoa an fe a, mei chawk na tak tuorna hmuna khan an um a, mi hausapa'n ka na bek bek a ti kha an ngirhmun a ni ding a nih ti chu ei zuk hril nuom hmasa tak chu a nih. Chuleiin chun i piengthar naw ni chun, sandam ni inhrietchiengna fel tak i nei naw a ni chun, i thi pha pha chun, chutaka chun fe ngei i ta, mi hausapa ang khan na tak tuorin mei chawk lai chun i um ding a nih ti chu i ngaituo hmasa tak dingin ka hei dit a nih. A dawt nawka chun piengthar lo, ringnawtuhai ngirhmun siet ding zie chu rinumna nasa tak an tuok ding a nih. Bible-in rinumna nasa tak kum 7 sung a hril kha an tuok ding a nih. Isu Krista hi kum sang lalram indin dingin hnuoia hung ṭum nawk ding a nih ti ei ring seng a. Chu chu a hun ding ruok chu Bible-in a mi hril naw leiin tu khawmin ei hriet naw a. Bible-in a hril dana chun, nangni tieng panga a dawthei leiin a la hung naw nih tiin a mi hril a. Hung dinga inpeisa zing an ta, amiruokchu piengthar nawhai an la piengthar tak duoin tia a dawthei leiin a la hung naw chau a nih a. Ieng lai huna khawma hung el dinga inpeisa zing a ni ta a. A hung vak ta ei ring bawk a nih. A hung nawk pha chun a hmelma a dotu dinghai po po kha a hung do hmasa phawt, a hung hne hmasa phawt a ṭul ding a na. Hung hne chu zo chun kum sang lalram an din ding a nih. Setan thil tum tak chu kum sang lalram indin thei lo dinga Isu le a rawihai po po do hi a thil tum tak chu a na. Chuleiin chun kum 7 sung hin Setan rawi le Isu Krista rawi indona a ni ding a ni leiin a nasa em em, inṭium hle ding a nih. Chun hi kum sang sunga hin khawvel pumpui awptu ding, roreltu ding mi pakhat hung suok a ta. Chu mi chu tu am a ni ti chu ei la hriet nawh. Bible chun a hming chu Dan Bawsepa ti damin a hril a. Chun Krista dodaltu, Krista kaltu ti damin a hril a. Thupuon zieka chun sahrang tiin ei hmu a. Hi mihriem hi Setanin nasa takin thil thaw theina in hung inthuomin hung tungding a ta, thil mak thaw theina chen khawm a pek ding a ni leiin mi tam takin ama chu zui an ta, mi tam tak hip a ta, Pathien angin an biek ding a nih. Ama zuitu po po chu a hming number 666 chu an chala amanih, an kut chang tienga amanih, langsar deua hmu thei dingin nam pek a ta. Chu number neituhai chau chun thil an inchawkin an zawr thei ding a na. Chuleiin chun chu number nei nawhai ta ding chun khawvela hin hring an la nuom si chun hring nei lo thei lo ding a ni a kha. An nei naw chun thil an inchawk thei naw, an zawr thei naw ni chun thi chau an hmabak el a nih. Chuleiin chun chu number chu mi po poin an nei dinga makmaw a hung ni a nih. Chun chu Dan Bawsepa sahrang chun kum 3 le a chanve chung chun tharum indonahai hmang loin inremna hmangin, thu ṭha hmangin mi po po kha hne tumin a thuhnuoia um dingin siem a tum ding a na, a target tak Israelhai do le suk chimit dinga a tum tak pa khawm Israelhai khawm chu anni le inremna siempui a ta, thuthlung ziekpui a ta, kum 3 le a chanve sung chun a hmelmahai le khawm chun inrem takin um a ta, chu sung chun a thuhnuoia sie vawng a tum ding a nih. Amiruokchu, kum 3 le a chanve a hung liem hnunga chun a thuthlung chu hung bawsiet tang a ta, chuongchun indona nasa tak a hung suok ding a nih. Thupuon zieka chun hi hun sunga rinumna hung tlung ding, hremna tlung ding hi a hril rawn khawp el a. Inchikna pasari sut thu a hril a, chun tawtawrawt pasari mut thu a hril bawk a, chun rangkachak berbu pasari bun thlak ding thu a hril bawk a. Chuong hun tinhai chun hremna chi tum tum, chi hran hran a hung tlung pei ding a na, hremna kha tam tak a um ding a nih ti chu a lang a nih. Amiruokchu chuong hremnahai po po chu ei hril seng naw ding a nih ei ti ta kha. Hienghai po po hi kum 3 le a chanve sung chun a tel bulukin a hung tlung ding a ni leiin, hadamna hman a um naw reng reng ding a nih ti chu hei ngaituo thei nghal a nih. Hieng hremna po po hi piengthar lo, sahrang zuituhai chunga Pathien lungsenna phuba lakna a ni ding leiin a rapthlak hle ding a nih. Hienghai hi tawi te tein hei suklang ei tum ding a nih. Inchikna pasari sut thua khan a parukna a mi hei la bik ei ta. Inchikna parukna sut a ni huna chun hremna hieng ang hi a hung suok ding a nih. Thlipuiin theichang kung a mut a, a nuoia, a rahai nuoia a mut ṭil ang hin, vana arsihai hi a ṭilin an hung ṭil ding a nih, rapthlak hle ding a nih. Arsihai hi lien tak tak vawng a nih an ti a, scientist hai chun, iengtin am a ni ding ti chu hrilfie seng ding a ni naw a, a na chu Bible-in a ti leiin ei hril el a nih. Arsihai chu theichang thlin a mut ṭil ang elin hnuoia an hung ṭil ta ding a nih. Chun simkhawlei hnuoi inhning nasa tak um a ta, tlangkanghai hung suok a ta, tlangkanghai meikhu a nasa nasa hung suok a ta, nisa le thlahai hi dum khuk khawpa hlein meikhu a hung suok ding a nih. Chun van chu lekhabu zuol mi, zuola um ang hin zuol hmangin a um ding a nih, Bible-in a ti a. Eini lai chu lekhabu zuol mi khawm ei hmang ta naw a, tienlai chu lekhabu hi savun lekhan ziek an zuol hlak a nih a, an tiem a, an tiem zo pha pha le an zuol nawk hlak a nih. Khang khan lekhabu zuol mi ang khan van chu Pathienin a hung zuol ta ding a na, iengtin am a um ding, rapthlak ding zie chu ei hril thei naw a nih. Chun tlanghai le thlierkarhai khawm an um ta naw a ti a nih. Tlanghai le thlierkarhai khawm sawn hmangin an um a, hnuoi pieng ziehai khawm kha Pathienin a hung sawi danglam vawng ding a nih. Hnuoia umhai ta ding chun ṭi a um em em ding a nih ti chu ei hei sap thei ding a nih. Chun an ṭit leiin puka le lungpuihai inbikna ding an zawng ding a nih tiin a hril bawk a. Taka chun hi taka lalhai dam, annawleh mi lien dam, annawleh sipai hotu dam, mi hausa dam, mi hrat dam, suok le suok naw mi tin reng chun chu thil tlung chun an hmu chun an ṭi em em ding a ni leiin, tlanghai le lungpuihai kuoma chun, Mi del unla, Lalṭhungphaa ṭhung le Beramte lungsenna inthawk hin mi hli ro, tiin ṭi em emin bikna zawngin an khek ding a nih, ti ei hmu a nih. Chuleiin chun hi hremna hi tam tak laia pakhat ei zuk tarlang chau a na. Chun a dawt nawka chun, tawtawrawt pasari mut thu a um a, ei ti, ei hmu a, Thupuon zieka ei tiem hlak a nih. Chu pasarihai laia mi cha rengin ei hril thei naw ding a ni leiin, tawtawrawt pangana mut huna hremna hei hril ei tum a nih. Thupuon bung 9 chang 1 inthawka chang 6 ei tiem chun chuonghai chu ei hmu a. Tawtawrawt pangana vantirkon a mut char chun vansam khur hung inhawng a ta. Vansam ei ti chu khur mawng nei lo a nih. Kum sang lalram indin ding tawma Setan an khupa an thlangna ding khur mawng nei lo kha a nih. Chu khur chu hung inhawng a ta, rawtuina meikhu, nisa le boruok sukthim khawpa nasa a hung suok ding a nih. Chutaka chun khau danglam tak el, khau naran ni lo, ainuve thil thaw theina ang nei khau danglam tak an hung suok ding a nih. Chuonghai chun mihriem chu sukhlum si lova sukrinum theina nasa tak an nei ding a, thla 5 sung an sukrinum ding a nih. Hieng hremnahai popo hi a dang chu hun bi hril a um naw a, hi ṭuma hremna ruok hi chu thla 5 sung ti Bible-in a ziek a nih. Chu khauhai chun ainuve tin mi an sukna an sukrim si ang hin mihriemhai chu hung sukrim si tang an ta. Mihai khan an nat tuor lei khan thina an zawng ding a nih, thi an nuom ta ding a nih. Thi nuom khawpa mi'n rinumna a tuok ta chun chu a rinum le ni ti chu a lang hlak a nih. Chuleiin chun mi'n thi a nuom chun tulai chu a nuom dan danin an sukhlum thei a nih. A nuom le an awk hlum a, a nuom le silaiin an kap hlum a, a nuom le petrol-in an bur khum a, meiin an raw a. Khang khan in thi thei dan ding chi dang dang mi'n an nuom dan dana thi theina an nei a nih tulai chu. Hi huna ruok hin chu mihai khan rinum an ti ta lo leiin thi tum an ta, thina zawng an ta, ana chu thina'n a tlansan ding a nih, a ti a nih. Chuleiin chun thi tumhai um dan ding hi Bible-in a ziek ta naw a chu, ka hei suongtuo dan chun a ṭhen chu inawk hlum tum an ta, khawla amanih, pindan sunga amanih, thing le ra amanih, van khai an ta, na tuor tawk chauin van khai an ta, thi thei si naw ni haia an rinum tuo dan ding chu hei hisap zui inla. Annawleh ṭhenkhat chu meia inraw tumin, khawnvar tui amanih, petrol amanih inbur khum an ta, hang inraw an ta, na tak tuor an ta, na tuor tawk chauin, ana chun an thi thei si naw ding a nih. Khang khan a ṭhen silaiin inkap an ta, na tawk chauin, ana chu thi si loin, khanghai popo kha thi tuma lampui zawngtuhai popo khan thi theina an nei naw ding a nih, thina'n a tlansan ding a nih, a ti a. Chuleiin chun thla 5 sung rinum tuor dingin anni le anni an insukrinum ding a nih ti chu ei hei hmu thei a nih. Awle, chu chu lo hun ngawt kal sien la. A pathumna dinga, rangkachak berbu pasari bun thlak zatin hremna chi tum tum a hung suok hlak a nih ti Thupuon bung 16-a ei tiem chun ei hmu a. Chuonghai chu tawite tein zuk hril zung zung ei tih. Berbu pakhatna rangkachak berbu a ti hi Pathien lungsenna, a phuba lakna, inlangna ding, a phuba lakna ding hrilna a ni, rangkachak berbu bun thlak a ti hi. Berbu pakhatna chu hnuoia bun thlang a ta, pan sie na takin inchang a tih, a ti a nih. Hi taka pan sie a ti hi khuoihli ti damin ei Bible-a chun a inlet a, Jop-an panna a tuor khuoihli a puma bawmna ang kha a nih, an ti a. Chu pan sie na tak chu sahrang inchikna nei le a lim chibai buktu 666 number puthai po po chunga khan a um ding a nih, a tla bik ding a nih, an rengin pan sie nasa tak an tuor ding a nih. Chun a dawt nawka chun berbu pahnina chu vantirkoin tuipui chunga le vadunghai chunga le tuikhurhai chunga bun thlang a ta, tuihai chu thisenin an hung inchang ding a nih. Chun, chun tui po po kha, tuipuia mi le vadunga mi le tuikhura mi po po thisenin an chang chun, mihriemhai ta ding chun rinumna hei rapthlak ding chu, i dang a char chun tui va dawn tum sien thisen a dawn a ngai a, thlai a suong tum le thisena suong ngai a ta, an sil tum le thisena an sil ngai a ta, a buoithlak dan ding zie chu tui po po kha thisenin a hung inchang ding a nih. Chuong rinumna chu hei hisap zui inla. Chun vantirko a pathumnain berbu pathumna chu nisa bun thlang a ta, nisa chu a hung lum ta em em ding a nih. Mihriem em ut thei khawp dingin nisa a hung lum ding a nih, a ti a nih. Tulai khawm hin nisa hi a lum deu deu a ni a, khawvel pumpuiin nisa lum deu deu dang tumin ram tin an buoipui a chu, an dang hne naw ding a nih. Bible-in nisa lum ding hi a hril sa a, hi tribulation huna chun kha berbu an hang bun thlâk a, nisa hung lum dân ding chu mihriemhai meia em ut thei ding khawp angin a hung lum ding a nih ti chu a tuor an tak awm khawp el a nih. Nisa lumin mihriem ei em ut ding chu tuor la um le ding a nih. Chun berbu palina chu sahrâng lalṭhungpha bun thlâng a ta, a ram pumpui a hung inthim ta ding a nih. Nisa var khawm um ta lo ding, mei var khawm um ta lo ding, iem khawm um ta lo ding. Aigupta rama Pathien a hremna inthimna nasa tak an tlungtir ang kha inthimna hung um tâng a ta. Chu chun an nat leiin an ha, an leihai seng an ti dâm a ti a nih Bible chun. An nat leiin a ti chu, na ke ta pânna an hei tuor khan an na an ti em em a nih tiin kha natna kha inthim hnuoia chun a hung zuol ding ni ding a na, an leihai seng an ti tina mani lei, nat leia lei an zuk seng chun a na deu deu ding a ni leiin a rapthlâk ding zie chu hang ngaituo inla. Chun berbu a nuhnung tak chun Euphrates vadunga a berbu chu va bun thlâng a ta, vadung chu a hung kang tlat ta ding a nih. Chun chu zo chun dragon le sahrâng le zawlnei tehlemhai baua inthawk chun thil danglam tak el, khawhri thieng naw pathum, u ni awm tak hi an hung suok ding a nih. Chu chu u ni awm tak chu Bible suituhai chun Satanic Trinity an ti ve a nih. Setan-a mi pathum umhai tina angin an hril a nih. Anni chun Isu le a rawihai do dingin khawvel po poa lalhai chu va ṭhuoi khawm an ta, hmun pakhat Harmagedon an tia chun an hung ṭhuoi khawm ding a nih. Thupuon bung 16 chang 16-a ei hmu a nih. Anni chu Isu Krista baua kawlhnâm ngei tak suok chun a sat hlum vawng ding a nih. Khawvela lalhai po po ti chu a lal khat chau khan an ni naw ding a na, indo ding an ni leiin an sipai tul po po le an hung ding a ni leiin a tam a tam chu an ni ding a nih. Chuleiin chun hung an ta, Isu le rawihai hung do tum an ta, amiruokchu an nuom anga an chet thei hma khan Isu Krista baua inthawkin kawlhnam hung suok a ta, kawlhnam ngei tak chun an rengin a sat hlum ding a nih. Chun Pathien lungsenna grep sawrna khura chun a sir sawr ding a nih, a ti bawk a nih. Chuleiin chun thisen a tam a tam a suok ding a na, thisen chu fing 1600, a mel a hril chun mel 200 vel bil vel sung, chu sung po po chun thisen chu sakawr thirbar chena inthuk, chu chu feet 4 vel tina a nih. Chuong chun thisen chu a hung luong ding a nih. An thi kha thina rana la ni naw a, kawlhnama sat an ni baka Pathienin a sir sawr ding a ni bawk leiin an thisen chu a suok rawn ding a nih ti chu ring a um ding hrim a nih. Chuleiin chun thisen chu feet 4-a inthukin tui let a melin a hung let ding a nih ti chu Bible-in a mi hril a nih. Phum seng ding an ruonghai kha phum seng an ni naw ding a ni leiin an sa fa dingin vantirkoin boruoka vate vuonghai po po chu ko khawm a ta, an sa fa dingin a ko khawm ding a nih. Chu chu Pathienin vatehai ta dinga ruoi ropui tak a ṭhena a ni ding a nih tiin Thupuon bung 19-a chun a lo ziek a nih. Isu Krista chu a hmelmahai do dinga a fe suok ṭul lo dingin khawhri thlarauhai chun khawvel po poa lalhai, a chawk buoi theitu dinghai po po, Isun a hne hmasak a ṭul dinghai po po kha ama va fe ngai loin khawhri thlarauhai hmangin a hung ṭhuoi khawm a, hmun khata awlsam deuin Isu Kristan a lo hne vawng ding a nih. Chuleiin chun Pathien thilthawtheina hi mak tak chu a nih, a nuom chun khawhrihai khawm a nuom nuoma hmang thei a nih ti hi ei hmu a nih. Awle, chuong chu hremna hung tlung ding, Pathien phuba lakna hremna nasa tak hung tlung dinghai chu a tawi zawngin chuong chun ei hei hril zo ni sien la, hieng popo hi an tuor zek hnunga chu hremna a thihai chu an thlarau chu mithi khuoa a fe ding a nih. Taksa an tuor kha a nasa le baka, khataka an tuorna neka nasa lem an thi phing chun mi hausapa thi a umna hmun, meidil mei nasa, mei chawng nasa tak tuorna hmuna khan an lut ding a na, na tak tuorin an zu um ve vung ding a nih ti chu ei Bible-in a mi hril a nih. Chun a thima hla kha indona hremna chi tum tum ei hrilhai popo le indonahai khawm ni sien, a thima hla tam tak an la um ding a na. Chu a thima hlahai chun chi hung thla ve nawk an ta, an hung pung pei ding a na, tam tak an la um ding a nih khawvela hin mihriem hi. Chuonghai chu kum 1000 Isu Krista lalram, kum sang lalram an din a tawp pha pha le Setan khurkhurum mung nei loa an khup kha hung insuo tang an ta. Setan chun hun tawi ti chau a nei ti a hril leiin phuba lak tumin lungsen em emin khawvel popoa fe suok a ta, hnuoi kil lia hnam popo chu hlemin a hung ṭhuoi suok ding a nih ti chu, Setan chu khel hlippa ti a ni leiin mi hlem kha a thiem em em a, ei thlatu hmasa tak Evi khawm kha a hlem thluk der kha ni leiin mi hlempa khel hlippa a ni leiin khawvela mihriem la dam popo chu va hlem a ta, a hung ṭhuoi khawm ding a nih. Isu Krista do dingin, a rawihai le do dingin a hung ṭhuoi khawm chu an tam ding zie chu Bible-in a hril dan chun, "Tuisuorieta phaiphin ang elin," a ti ni, "tiem seng lo," tina ni. Chu chau chu ni lovin, hnuoi khang dapin a tungin an hung ding a ni, a ti ni. Hi khawpuiahai dam chun helna chi dang dang ei ngam a ni. Mipui pungkhawmhai an fe chang khawmin a sang tel, a sing tel, lampuia an hei fe ngawt khawm hi an tam a ni a. Hi ṭum an tam dan ding chu lampui sip ti el khawm ni lovin, hnuoi khang dapin, hnuoi khang sipin an fe ding a ni, tin mihriem hi a dam an lo la tam hle ding a ni. Chuonghai chu hung tang an ta, Jerusalem, Isu le a rawihai umna khaw thingthing chu hung inhuolin hung do tum an ta. Amiruokchu an hung pha chun an do hmain vana inthokin mei hung tlang a ta, an rengin meiin kang hlum a ta. Anni khawm chu mithi khuo bawk khan an fe nawk ding a ni. Ti chu na tak tuorna mi hausapa umna khan fe nawk an ta kha kha, ringnawtu piengthar naw po pohaiin kha an nghak khawmna hmun a na. Hi ṭuma kum sang tawpa Setanin mi a va ṭhuoi khawma, vana inthoka meiin a kang hluma thihai hi khawvela mihriem a thi ding po pohai thina hun ding, an thi vawngna ding ni ta awmin an lang a ni. Chuleiin chun an reng chun a thi dinghai po po chu mithi khuoa chun um an ta, an innghak khawm kim ta ding a ni. Ti chu, a taka khan kim takin Setan le a rawihai po po, ringnawtu le piengthar naw po po, a thi dinghai po po thlarau chu mithi khuoa chun um a ta. Chu hnunga chun ei thupui a point pathumna chun a nuhnung taka rinum an tuorna ding chu hremhmun, chatuon hremhmuna a ni ta ding a ni. Chuong ei hrilhai po po hnunga chun mithi khuoa inthok chun hung tho tang an ta, lalṭhungpha var rorelna hmaa hung ngir an ta. Bible-in Isu Krista chu Lal a nih tiin leitin rengin an la puong ding a ni tia a lo hril lawk kha. A ringtuhai chauin an puong ding ni loin, ringnawtu khawvela mihriem pieng ta po pohai khawmin Isu Krista Lal nina kha an inphat thei ta naw ding a ni leiin, anni khawm chu Isu Krista chu Lal a nih ti chu an puong ding a ni. Hung suok an ta, kum sang tawpa chun, lalṭhungpha var rorelna ṭium taka chun, rorelna hmaa chun hung inlang tang an ta. Chuongchun anni khawm chun Isu Krista chu Lal a nih tiin ring tak pumin puong an ta, an puong malamin hremhmuna fe dingin an liem pei ta dingin an rengin, leitin reng a na ti ni leiin, ringnawtu thihai po po khawm khan Isu Krista an ring lo, Pathien a ni nawh a ni tia cross-a an hem de pa kha, Lal a lo ni hi te, Lal a lo ni ngei a nih tiin puong an ta na chu, sandam an nina ding kha an chuong ta naw, hremhmuna an liem malam dinga an hei puong ding kha thafana um ta naw hle ding a nih ti chu hmu thei a nih. Awle, hienghai hi an tuor vawng hnunga chun chatuon meidila Pathienin an umna kumhlun dinga a lo buotsaina hmuna chun an rengin an liem ta ding a na, an hotupa Setan le a rawihai, sahranghai, dragonhai le an lo liem hmasa ta ding a na, anni hma khan, chu hnunga chun anni kha an zu liem tir a na, an rengin an hotupa rawiin chatuon hremhmuna chun um an ta, chatuona sukrinumin an um ta ding a nih. Chu chu, ringnawtu le ringtu piengthar lo, sandam niin ring ringawta inthlamuong piengthar si lohai po po chan ding chu a tawi thei patawpa ei zuk hril chu a nih a. Chuleiin chun unau dittakhai, inngaituo inla, Pathienin hun lawmum sandamna ni a mi pek sung hin, a zangaina leia la hung lova, a mi thienghlimhai khawm la lawr lova, kum sang lalram khawm la indinel ding ni ta sien khawm la hung lova, a mi la daw thei sung hin, inngaituo inla, vawisun hin Isu Krista kuom tieng in hung tlu ta, Lalpa, mi suol ka nih, mi ngaidam rawh. Ka aiin i thinahai, i tuornahai ka lo hre nawh, tia, thunawi ruol taka Isu Krista kuoma in hung tlu ta, ngaidam in inhnia, in hung bel chun Isu Krista chun a lo sandam nghal ding cheu a nih. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa khat neisun chu a pek a, ama chu tukhawm a ring taphawt chun bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin a ti kha a nih a. Chuleiin a hmangai bek bek cheu a nih a. Isu Krista hin ka aiin cross ler khan a lo tuor ta ni ti chu i pawma Isu Krista i sandamtu dinga i hung bel chun, bohmanghai zawnga sandam dinga hung Isu Krista chun a sandam nghal ding che a nih. Unau, inkhel pui lovin, vawisun hin Isu Krista chu hung pan nghal dingin Pathien hmingin ei infiel a nih. Lalpan a thu malsawm raw se.